Máaxo'oni', tuukulo'ob ti'al múul tsikbaltbil. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'. Je'elo', bey ma' noj ba'al le u ts'íibta'al yéetel u xo'okol le t'aano'. Ba'ale' le je'ela' k'a'abéet u láak'inta'al yéetel jump'éel noj tuukul, yéetel nojoch responsabilidad je'el bix le k beetik u jóok'ol u t'aan k mejen paalal ich maaya. Tumen je'el bix tu ya'alaj Felipe Castillo, ba'ax ku ye'esik wa tin mu'uk'ankúunsik t'aan ichil ka'ansaj wa u láak' tu'ux, ba'ale' in paalale' mix tin t'aniko'ob ich maayai'. Jach je'ex a wa'ako', táanile' máax ku líik' ich ka'ap'éel t'aane', pues yaan ka'ap'éel páajtalil ti' bix u tsikbal, bix u tuukul, bix u bisik u kuxtal, ku páajtal u ketik le ka'ap'éel t'aano'oba'. Ts'o'okole' lelo' jach sáasil ti'al le máaxo'ob ku xokiko'ob le lingüísticao'. Máax yaan ka'ap'éel t'aan ti'e' más óoli' más chéen ch'a'abil, claro yaan jayp'éel ba'alo'ob beetik wa u láak' ba'axo'ob ch'a'achi'itbili'. Ba'ale' máax ku t'anik ka'ap'éel t'aane' más séeba'an u kanik óoxp'éel t'aane'. Tumen yaan tu'ux u ketik u t'aan yéetel u láak' t'aan, entonces u páajtal u ketik xan yéetel u yóoxp'éel t'aane' más je' u yáantaje' ti'al u kanik u láak' t'aano'. U láak' utsik u taasike', bueno, pues es que le ba'alo'ob ya'ala'ale' chéen matemáticas, o sea, ba'ax más uts, jump'éel wa ka'ap'éel, o sea, p'éel t'aan wa ka'ap'éel t'aan, mi sáasil ba'ax uts, o sea, ka'ap'éele' más uts ti' jump'éel. Táanil le je'elo'. Ts'o'okole' pues je'ex kin wa'ako', yaan teech u páajtalil tu'uxak ka xi'ikeche' u páajtal a t'anik u láak', ka'ap'éel bix a tuukul, ka'ap'éel bix a t'aan, ka'ap'éel bix a wu'uyikaba yaan k'iin. Je'elo', bey ma'e' yaan u yutsil u líik'il máak yéetel ka'ap'éel t'aan. Ba'ale' ba'axten noj ba'al? Túune' le ba'ax tu yáantaj ten le maayao', tumen bey óoli' bey ka'ap'éel in paakat, jump'éele' le tu'ux síijena', le maayao', in ch'i'ibal, u láak' jump'éele' le tu'ux k sutikbáaj, tumen kex jump'éel tu'ux síijlo'one' u láak' jump'éel tu'ux xan k sutikbáaj xan, k noj kaaj wa ichil le kaajal yéetel le noj kaajo'. Entonces míin le je'ela' ku je'ik k tuukul ti'al k ile' yaan u láak' bix u yúuchul ba'alo'ob way yóok'ol kaabe'. Le túune' míin k'a'ana'an xan in wa'alike' in tuukul bey maaya ko'olele' ku ye'esik ten u láak' bix je'el in paktik tuláakal le yóok'ol kaaba', kex tumen ti'anen ichil u láak' jump'éel tuukul je'el bix le kastlan tuukul wa u láak'o'obo'. Más uts ka u kanej, ka wa'ake' ba'ax ti'al beela'tik in líik'ike', je'el u meyaj ti'e', yaan u meyaj ti'. Lelo' p'éel ba'al jach seguro yaan u meyaj ti'. Je'el ba'axak ku beete', pues si leti'e' ingeniero, mix ba'al ti'e', yaan u k'uchul u súutukile' je' u meyaj ti' le ba'ax tu kanajo', tumen p'éel noj nu'ukul le t'aan, p'éel noj ba'al le t'aan. Ts'o'ok k u'uyik u noj ba'alil le u kanmajil maaya Sáasil yéetel le k'uben ku beetik César. Ba'ale' beyka'aj talamil le meyaja', k'a'abéet wa ya'ab taak'in wa bix je'el u beeta'al u t'aan mejen paalale'? Adquisiciono' p'éel ba'al ma' ko'oji', ba'axten mix ba'al ku tojoltik teech. Bix ku kanike', le kéen líik'ik wa desde ti' yaan tu nak' u maamatsile' t'aan ich le maayao'. Le kéen síijike' seguido, o sea, t'anik ich le maaya, ta t'anik ich le maayao'. Chéen ikil a t'anik yéetel u yu'ubik a t'anik yéetel a wéet wíinkilo'obe', kexi' utsil wa yéetel u maamatsile', yaan k'iine' mu yúuchul tumen papatsile' ku t'anik, maamatsile' mu t'anik wa maamatsile' ku t'anik, ba'ale' taatatsile' mu t'anik. Kex u túul ti' le je'elo'obo' t'aan ich maaya, mantats', ma' jach u puli' ma' t'anik mix ba'al ti' ich español, tumen le español yaanili' u kanike'. Ba'ax talam u kanike', bueno, u kanik kin wa'ak tumen adquisicione' ma' jach kaanbil sino yaanili' u líik'il yéetel le maayao', yaan u ti'alintik le maayao'. Entonces chéen le je'elo', chéen a t'anik, ma' tsaj a beetik u láak' mix ba'ali'. Ba'ale' wa ma' ta t'anaje' máan le 12 años ti'o', ts'o'oki'. Lelo' ta pe'ertaj u páajtalil túun u líik'il. Tene' kin wa'alike' chéen k'a'abéet k t'anik yéetel k paalal. In paalalo'ob tene' síijo'ob yéetel nuukchajo'ob way tu kaajil Jo'e'. Chéen ba'ale' u yojelo'ob maaya, ku t'aniko'ob maaya, ku ts'íibtiko'ob maaya. Kex ka k tukulte' Jo'e' ma' jump'éel kúuchil tu'ux jach chéen ch'a'abil u béeytal u kanik máak t'aan, ts'íib ich maayai'. Ba'ale' tu kano'ob tumen ichil k otoch to'on kex way tu noj kaajil Jo'e' táan k t'aan chéen maaya yéetel k paalal. To'one' u tuukulile' ma' wa ka'ansbili', u tuukulile' to'one' yaan to'on jo'osbil u t'aan ich maaya. Ba'ax u k'áat u ya'al jo'osbil u t'aan, beetbil u t'aan ich maaya. Tumen pues le ka'ansajo' pues ku taal to'on u tuklil escuela, ku taal to'on u tuklil ts'íib, ku taal to'on u tuklil xook. En cambio lela' ma', to'one' k tukulej ko'ox jo'osik u t'aan ich maaya. Entonces tuláakal ba'ax ka k beetike' ka k beetik u t'aan ich maaya. Ts'o'ok k u'uyik le u t'aan mejen paalal ich maaya wa u láak' t'aano', chéen beyo', chéen k t'aniko'obe'. Je'elo', ba'ax k'uben t'aanil táan u p'atik to'on le máaxo'oba'? Ka síijik tu yóol u ka'ansik maaya ti' u paalal, u t'anik u paalal ich maaya. Tumen je'el bix kin wa'aliko', le u láak' t'aano'obo' je'el u béeytal u kanike'. Le maaya t'aano' wa ma' ta ka'ansaj ichil a wotoche', mina'an tu k'iin u kanik. Wa to'on maaya, míin t'aano'on ich maaya, míin ka'ansko'on tin paalalo'one', ba'ax ku yúuchle' yaan u bin u sa'atal. Wa ka k'áat u kan maaya a paalile', chéen ba'ax ka beetike' a t'anik ich maaya, mantats', je'el tu'ux a ti'aneche' t'an ich maaya. Wa ti'anech ich naj, wa ti'anech táan kaaj, wa ti'anech jo' kaaj, wa bija'anech xíimbaltej noj kaaj je'ex Jo'o', teche' ma' t'anik u puli', ma' t'anik ich español. Tumen le español yaanili' u kanike'. Entonces ba'ax, chéen le je'el ba'ax ka'a a beet wa t'anik maaya. Bey túuno', ko'one'ex luk'sik sajakil. Ma' k cha'ik sublakunsaj tumen u láak' máako'ob. Táakbesaba ichil le u chíikbesa'al le t'aan tuláakal tu'uxo'. Desde tu taataj, bueno, wa tu maama y tu paale', es ma' su'lake', le paalo' ma' tu líik'il ich su'lakil. Wa u papá, u maama su'lake', le paalo' yaan u kanik le su'lakilo', tumen le su'lakilo' es dúupulo'. Na'an mix ba'al óolal ti'al k su'lakkúunta'al tumen bey u yúuchul, ma' to'on su'lako'oni', to'on táan k su'lakunsa'al, wa táan k su'lakunta'al kéen xi'iko'on xook, kéen xi'iko'on tumen le xmaestra ku t'aan ich español, ya'ab teche' ma' su'uta t'aan maaya. Entonces jump'éel ba'al to'one' ma' wa k ch'a'ik su'utali', to'one' su'lakunsbil k beeta'al. Ba'ale' wa teech sáasil teech le maaya u t'aan a papá, u t'aan a mamá, u t'aan u papá a mamá, u papá a mamá, yéetel xan úuch táajak le t'aano', pues tu jaajile' na'an mix ba'al óolal k ch'a'ik su'utal. Te' k'a'ana'an k visibilizar, te' k'a'ana'an k e'esik, k'a'ana'an u yila'al, k'a'ana'an u yila'al le maayao' ku xíimbal calle, ku bin súper, ku bin mercado, ku bin cine, tuláakal tu'ux. Entonces ka bin káajal in jo'olal túun bey. Ko'one'ex tuklik, tsikbaltik, kaxantik, máaxo'oni'. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'.